Onorab Arissol. Mr Speaker, mersi. Bonn apremidi Mr Speaker, bonn apremidi tou Manm, bonn apremidi tou bann ki a lekout. Mon'n ekout atantivman Mosyon anmennen par Onorab Gill, e mon anvi asir Onorab Gill poudir i pou ganny tou mon sipor, parski letan nou koz zanfan, mon krwar i konsern nou tou. Be selman letan mon pe ekout tou bann Manm nou'n koze, tou bann entervansyon, i fer mwan retourn otour en keksoz, Mr Speaker. Sa se drwa zanfan. Ou konnen ti annan sa konsep kot Madanm Rene sa letan avek NCC, kot ti annan sa lentrodiksyon drwa bann zanfan. E sa ti fer ki paran ti kriy lasasen. Zot ti kriy lasasen dan lesans ki mon pa konnen si lafason ki ti ganny entrodwir, oubyen lafason ki ti ganny dir, oubyen lafason ki ti ganny anmennen dan nou pei, sa ti fer ki ti annan en kantite konfizyon. Alor bann paran ti santi apartir la poudir bann zanfan zot in ganny zot drwa. Alor bann zanfan zot osi ler zot in tande zot annan zot drwa, san mazin zot responsabilite, alor zot in santi poudir zot in gran avan ler. Mwan mon ti a kontan osi rapel tou bann Manm poudir bullying, sa size nou pe koz lo la, depi later i later i egziste. Me mon kontan letan zot in koz lo sa ka Praslin. Me si nou tou nou get dan nou distrik, i annan en ka, oubyen letan nou nou'n lekol, in annan en ka. Lager dan lekol toultan in annan. Lekol Belonie kot mwan mon'n lekol, lekol dan letan Sister Jude, toultan in annan lager, e sirtou dan letan vakans. Mon rapel lo rezo sosyal ti montre en fiy lekol Roche Caiman, ki lekol Plaisance Segonder, pe bat, pa en etidyan, me en madanm, devan en lafoul son bann koleg etidyan. Sa osi en form bullying, kot etidyan i bully adilt. Sa osi i annan. Me selman li sa madanm i pa'n ganny en avoka, i pa'n al lo medya, alor i pa'n vin en keksoz nasyonal. Bullying toultan in egziste, e i pou la, be selman pou mwan i alarman. I alarman dan lesans ki i fer mwan retourn lo size drog. 20an pase letan nou ti koz drog, ler mwan mon ti ankor zanfan, ler bann adilt ti koz drog, zot ti koz rasin, lapay. Ozordi letan nou isi dan sa Lasanble nou pe koz drog, nou pe koz tou sort kalite non ki nou kapab mazinen. Sa i montre poudir letan nou ti pe panse poudir drog pa alarman, ozordi drog in vin en size. Alor bullying dan lekol, ler i konsern nou zanfan, nou bezwen atak li apartir la. Annan statistik, napa statistik, selman nou pou bezwen atak li ozordi. Annou pa les li vin parey drog, kot nou pou annan diferan kalite bullying dan lekol ozordi, parey i annan kalite drog dan nou pei. Nou pou bezwen rod en fason pou nou deal avek sa ki apel bullying ozordi, parey leka. Selman lo en not en pe pli leze, nou tou ki la nou kontan bullying. Zis par egzanp letan nou get cartoon Tom and Jerry, nou tou nou enjoy cartoon Tom and Jerry. Be Tom i bully Jerry, Jerry i bully Tom, be pourtan nou enjoy. Sa osi en form bullying sa. Toulede i bully kanmarad. Alor letan nou pe koz bully, i enportan pou nou mazin byen lo la. Mr Speaker, letan mon retourn lo sa zafer drwa zanfan, sa i fer mwan ariv dan lekol. Ozordi dan lekol nou bezwen aksepte en keksoz. Nou annan nou en sityasyon devan nou, kot bef dan disab, sakenn vey son lizye. Ler drwa zanfan in ganny entrodwir, paran li ki i fer li, i priye ki ler lizour i fer. I pran son zanfan, i al larg dan lanmen son ansenyan, kot lekol Belonie, swa Anse Royale, swa Praslin. Sa ansenyan li, i annan li dan en laklas ozordi, nou pe koz anviron 34 a 35 zanfan dan en laklas. Zis mazinen, 35 zanfan ou'n pran zot depi 7er 45, e ou larg zot 2er edmi, e sa menm paran ki pe priye ki ler lizour i fer, i apros sa ansenyan, i dir ek sa ansenyan, "Pran mon zanfan ziska 5er, donn li extra class." Sa menm paran ki pe priye ki ler lizour i fer. Sa Mr Speaker, i fer mwan demann bann paran en kestyon. Kestyon ki nou bezwen demann nou lekor, nou konman paran, enkli mwan menm mwan, kantite letan nou, nou pase ek nou zanfan? Par egzanp, dan lasemenn, nou zanfan i kit kot nou, annou dir 7er edmi bomaten i ale, e ler nou, nou antre 5er, apartir 5er ziska lannmen 6er bomaten, konbyen letan nou pase ek nou zanfan? Ki nou fer ek nou zanfan pandan sa pti gin peryod letan, ziska lannmen bomaten ler i retourn kot sa ansenyan? Sa i fer mwan realize poudir nou bann ansenyan, zot pas bokou plis letan avek nou zanfan dan lekol ki nou konman paran. Alor, nou bezwen realiz en keksoz. Letan nou tann paran, oubyen letan nou tann ansenyan pe kriy lasasen kot bann lekol, parey in ganny dir parey tou bann lezot koleg Onorab, nou konman bann paran nou pou bezwen pran nou responsabilite ozordi. Parski i annan plen paran pa pe pran son responsabilite. I annan plen paran i krwar poudir ozordi kot lekol i en daycare, lekol i en landrwa sosyal kot ou annan problenm sosyal ou anvoy ou zanfan. Si ou zanfan i malad alor kot lekol i en klinik, olye anmenn son zanfan kot klinik, anvoy son zanfan lekol. Ozordi lekol i koumsa. Mwan mon krwar nou pou bezwen pran bann mezir neseser pour nou deal avek bann paran ki pa responsab. Ler paran pa responsab, Mr Speaker, sa i fer ki nou zanfan i swiv menm tandans ki nou, nou annan. Par egzanp, ler dan lakour, sa papa li, letan i koz ek son madanm oubyen ek son zanfan, toultan i pe servi bann lekspresyon parey nou dir bann letani, oubyen bann liklank parey Kreol i koze, sa zanfan i anmase li. E sa zanfan osi, ler i al kot lekol, i santi poudir lafason ki i koz ek son koleg oubyen ek son ansennyan, i devret servi bann mo vilger, akoz se sa ki li i ganny montre dan lakour. Dezyenm legzanp, par egzanp, si sa papa ek sa manman, toulezour zot lager, zot fason kares kanmarad se koudpwen dan nennen, kalot dan zorey, sa zanfan li, ler i al kot lekol, i get son kanmarad, i krwar poudir li osi son fason lafeksyon se donn ou en kalot dan ou zorey, oubyen koudpwen ou dan ou labous, e sa zanfan i grandi avek sa. E sa trend i kontinyen ale, i ale, ziska nou ganny sa bann case kot i apel bullying. Letan mon'n tann Onorab Henrie in koz lo Code of Conduct lekol, mon ok ek Code of Conduct mwan. Code of Conduct lontan i egziste. Mwan mon ti ankor pe lekol, ti annan en Code of Conduct. I an black and white. Code of Conduct i parey ou annan en kalandriye dan salon kot ou, be ou pa konnen ki zour ou laniverser i tonbe sa lannen. Me pourtan ou annan en Code of Conduct ki pa pe ganny abide. Ler ou fer letour kot lekol Larivyer Angle tou le bomaten, tou le bomaten kot lekol Larivyer Angle i annan en douzenn zanfan ki andeor baro. Akoz zot andeor baro? Parski zot in vin an retar. Eski dan Code of Conduct i dir ek nou letan sa zanfan i vin an retar, ou kit li andeor baro? Non, i pa dir sa. Alor mon pwen se, nou pou bezwen rode ki mannyer nou pou bezwen travay ek sa Code of Conduct ki mon'n tann koz lo la. Zis i la, pa pe ganny aplike. I annan plizyer keksoz ladan ki pa pe ganny aplike. Liniform. Liniform, sak fwa larantre, nou war Minis pour Ledikasyon i monte, i fer en zoli interview, nou pe ekspekte bann zanfan zot vini, zot liniform pa anba zot zenou, pti garson fon pa'n desann anba laba, pa lo zot deryer. Zis pour premye zour. Be si nou fer letour dan bann lekol, en semenn, de semenn pli tar, tou sa zanfan, an mazorite, zot liniform i an defo avek lalwa ledikasyon. Raze parey, koup seve parey, tousala. Me par kont, nou annan Code of Conduct ki koz lo sa bann zafer. E ler mon pe koz, mon retourn lo bullying, Mr Speaker. Bullying ozordi, ki lekol i annan an relasyon ek bullying? Napa nanryen. Zis letan ou raporte, sa Miss i vini, i kriy ek sa zanfan devan ou, fer mannyer arete. Be taler mon'n tann en bon propozisyon mwan. Mwan letan mon get bann legzanp ki annan, ozordi en papa ki pa pey alimony, i annan en landrwa ki deal ek sa papa akoz i pa pey son alimony. Ler en fiy i tonm ansent dan lekol, sa fiy pa ganny son pti baba dan lekol li. I sorti parmi bann zanfan la, ziska ler i fini ganny son pti baba. Be ler en zanfan pe abiz drwa en lot zanfan, eski li i ganny kite parmi sa bann zanfan? Ler en paran pe abiz son zanfan seksyelman, fizikman, eski sosyal pa i retir sa zanfan avek sa paran, akoz i pe protez sa zanfan? Be ler en zanfan i kontinyelman bully lezot zanfan dan bann lekol, eski sa zanfan i bully dan primer? Ler i bully dan primer, i ok, i ankor ptipti, les li mont dan segonder. Dan segonder nou dir les li, in tro gran, la nou pa kapab koriz li. Alor finalman i end up Montagne Posée. Mwan mon krwar nou bezwen annan bann striktir serye ki deal avek sa bann kalite zanfan, Mr Speaker. Mwan mon krwar nivo disiplin dan lekol i pou bezwen retourn parey ler nou, nou ti pe lekol. Parey Onorab Loizeau in dir bomaten, bate pa ti touy personn. Me selman nou pa tir lapo lo son deryer, nou pa dekok son lanmen. Me selman en fason disiplinen, mon krwar nou pou bezwen konmans koriz nou bann zanfan. Parski ozordi nou bann zanfan, zot in lese fer, zot santi poudir zot ki bokou pli gran ki zot paran. Par kont, letan nou get, mon'n tann koz lo Orion Mall bomaten, bann zanfan i asize la. Paran, eski ozordi ler mon zanfan i lager dan lari bazar, eski pa in ler pour nou entrodwir en fine pour bann paran? Zis parey i marse pour paran ler de zonm i lager dan bazar oubyen de fanm i lager, zot ganny fine, i annan bann lalwa ki ganny pran avek zot. Sa osi nou bezwen aplike pour nou bann zanfan, pour li konnen depi boner poudir i annan en lord dan sa pei, i annan lafason ki keksoz i ganny fer. Kot lekol, en zanfan i ganny sez avek Leta pour li asiz lo la, i deside kas sez Leta. Ki nou fer? Nou enport en lot sez, en pe pli nef, byen verni, nou redonn li? Nou bezwen eksplik li poudir, mon pti garson, ou'n kas en sez, ou paran pou bezwen repey en sez pour ou gannyen pour asiz lo la. Si ou pa kapab, paran pa kapab repey sa sez, ou pou bezwen pran enn dan lakour vin avek pour asiz lo la. E mwan mon krwar letan nou konmans avek sa bann kalite disiplin, sa i pou enkilke dan lezot zanfan poudir lekol i serye. Akoz ozordi, ler mon get lekol, tou zanfan i fini konnen poudir taler i pou antre, antre 9er, antre 10er, Miss i kit li en pti kou deor, taler i reantre. Akoz? Akoz paran pou kriy lasasen an relasyon ek sa. Mr Speaker, letan nou pe koz lo sa Mosyon, mon anvi dir en keksoz. Ozordi bann head teacher i per pour dir zanfan poudir vakans pour Vandredi prosen. Ou konnen akoz zot per? Akoz si ou dir vakans, la nou dernyen zour legzanmen ozordi, selman Vandredi prosen pour vakans, bann zanfan pa vin lekol sa 3 zour avan, zot vin lekol zour vakans. I antre ek son Guinness, i antre ek son pti ponm, i antre ek son sigaret, i vin party zour vakans. Prezan ou konnen ki bann head teacher i fer, Mr Speaker? Zot dir ozordi legzanmen in fini, zot fer assembly spesyal, nou remersye zot pour sa term, nou a vwar zot lannen prosen, bon vakans. Ou konnen ki bann zanfan i fer? A, be ki mannyer i kapab vakans ozordi? Akoz zot ti annan lezot plan negatif. Mwan mon krwar nou pou bezwen entrodwir, nou pou bezwen retourn disiplin ki nou ti annan, nou tou ki la letan nou ti pe lekol, nou ti annan disiplin dan nou lekol. Nou pou bezwen swa anvoy en pa annaryer, rode kot in ale sa bann fason disiplin ki nou ti servi, san abiz sa bann zanfan, be selman nou pou bezwen servi bann metod pour nou kapab redres nou sosyete. Parski si nou les zot ale, ale, nou pou end up parey drog, kot ozordi drog i enkontrolab. Menm dan prizon, kot pa sipoze annan drog, i annan drog. E bullying pou vin parey. Mwan mon santi, Mr Speaker, tou bann pwen ki'n ganny dir bomaten, menm avek bokou repetisyon, in bokou enportan. Selman, mwan mon krwar paran, ansenyan, Mr Speaker, me ansenyan pe fer zot mye. Bann head teacher, zot pe fer zot mye. Lekol pe fer zot mye. E mwan mon felisit zot pour sa. Mwan mon krwar paran nou bezwen get involved. Paran pou bezwen aret fer zanfan zis pour mazinen poudir i annan lezot dimoun ki pou sonny zot zanfan, oubyen ki pou take care avek zot zanfan. I zis parey ou vwar ou vwazen obor ou i annan en lisyen, alor ou osi ou annan en lisyen, selman apre ou lisyen pou al manz kot dimoun, i pou al fer son sepa kisisa kot dimoun. Nou pa pou kapab kontinyen viv en lavi koumsa. Mon a donn en lot legzanp. Ozordi letan ou zwenn en zenn fiy, in ansent, anba laz, dan lekol, in fini lekol. Pour li ganny en ber ozordi, son frer ki donn li. Son tantin i donn li de flannel, son vwazen i donn li de napi. Be ler ou'n ganny tousala, ou pa servi en kou lespri pour dir, be get sa, mon'n fer zanfan boner, la prezan i enportan swa mon kontiny mon letid oubyen mon sonny sa enn ki mon annan. Eski ou rod en dezyenm? Eski ou fer en trwazyenm? Tousala i bann ledikasyon ki nou pou bezwen montre nou zanfan depi ptipti. Me pa les zot pous tord, apre sey pran en kal, sey kal zot, kot apre zot kase, zot tonm ater. Mwan mon krwar bullying dan lekol i bezwen arete. Nou pou bezwen annan en striktir kler an relasyon ek bullying. Nou pou bezwen retir bann zanfan ki kontinyen bully lezot zanfan dan lekol, entrodwir bann lezot keksoz ki nou kapab donn zot pour fer. Lontan ler nou ti lekol ti annan remedial. Bann zanfan ki ti al remedial, se bann zanfan ki ti bully lezot zanfan. Bann zanfan ki ti napa bann baz akademik, me i ti annan bann baz pratik. I ti sonny poul, i ti plante, i ti netway lakour lekol, i ti penn. Li pour li, i pa enterese asiz dan laklas pour fer 8 erdtan peryod leson. Me i ti annan bann keksoz pratik ki ti fer. Dan lepase mon rapel, ti annan en progranm ki ti fer dan eks vilaz Cap Ternay, ki ti apel CEPT. Bann zanfan sorti dan tou lekol segonder lo Mahé, Praslin, zot ti al dan en progranm ki ti apel CEPT laba, kot zot ti aprann bann keksoz vokasyonnel. Ti annan Msye Manuel Toussaint, Fatima Elantin, Rock Madeleine, Paul Denis, bann dimoun ki ti ganny train pour travay ek sa bann zanfan. Mwan mon krwar ledikasyon nou pou bezwen rode kwa ki nou pou fer. Nou pa pou tir zot, met zot an deor lekol, parey Onorab Basil Hoareau in dir, parski i zot drwa. Be selman zot pou bezwen mazinen i zot drwa osi pour zot respekte larzan lezot zanfan, goute lezot zanfan, sak lezot zanfan, keksoz lezot zanfan, avek drwa lezot zanfan. Nou tou konman paran nou santi e nou kontan letan nou zanfan i al lekol bomaten, byen annord, byen sef, e ler i retournen parey. Napa en paran ki pou kontan ler i vini sak son zanfan in desire ozordi ek pri ki sak in arive, akoz son zanfan in ganny bully, in ganny ris son sak lo son ledo. Mr Speaker, mwan mon krwar parfwa nou per pour enplimant serten keksoz. Mwan mon krwar kot nou'n arive la, nou pou bezwen met bann lalwa kler dan nou lekol, bann keksoz direk e bann keksoz fran. Mon'n tann koz lo School Council. Mon osi mon pa tro konpran ki mannyer School Council i fonksyonnen par egzanp. Lekel ki ganny apwente lo School Council? Bann dimoun ki napa nanryen pou fer ek sa lekol, ki zot zanfan pa ni lekol la. Selman li ki lo School Council. Me par kont nou ava annan en komite parey Onorab De Commarmond in dir ki ava enkli sekter lasosyete ki a kapab deal avek bann case koumsa dan nou lekol pour nou tonm lo serten desizyon ki nou pou fer ek sa bann zanfan. Ki nou pou fer avek nou bann zanfan ozordi ki depi ptipti, parey in ganny dir, mon'n tann lekol primer Anse Etoile avek Cascade, kot lekol primer depi ptipti nou bezwen train nou bann zanfan e fer zot konpran en keksoz, poudir ou bezwen pran letan pour grandi, ou bezwen annan disiplin e ou bezwen konport ou byen ler in ariv byen. Annou pa pas lanmen lo son leboy, "A mon boy, ou ankor ptipti, ou ankor ptipti." Apre ler in gran in pet an fler, nou pa konnen ki nou pou fer avek. Mwan mon krwar nou bezwen deal avek konman i ankor ptipti, fer li drwat, deal avek li dan bann fason ki nou devret deal avek zanfan, san parey mon dir, dekok son lanmen oubyen deplis son deryer avek en roten. Selman nou pou bezwen rod en fason pour nou fer li, Mr Speaker. Mon an faver sa ki Onorab De Commarmond in dir, nou ava, si fodre annan en komite pour nou asize, pour nou revwar en pe polisi Minister Ledikasyon, gete ki mannyer zot menm zot, zot kapab ede an relasyon avek nou lekol. Akoz mwan mon santi ozordi konman en paran ki annan kat garson, poudir dan ledikasyon ozordi, bef dan disab, sakenn vey son lizye. Miss i dir ek ou i pa kapab dir sa zanfan nanryen. Ler ou, ou war zanfan en dimoun dan semen, ou napa drwa dir li nanryen parski son paran pou vire pour dir ek ou, "Get sa, ou annan pour ou, vey pour ou, pa bezwen vey pour mwan." Ozordi i komen dan nou pei. Be lontan dan nou pti kominote, nou ti kapab zet en koudey lo zanfan nou kanmarad. Ti enportan sa. Alor sa i bezwen retournen dan nou kiltir. I pa kapab en zafer bef dan disab. E ler i konsern nou zanfan, i aplik tou dimoun, enkli mwan osi, Mr Speaker. Alor Onorab Gill, mon satisfe avek sa Mosyon bullying e mon swete ki bullying, 10 an pli tar, i pa vin en sitiasyon parey drog i ete dan nou pei ozordi. Be nou ava kapab deal ek li depi boner, ptipti, avan i grandi e i fleri e i vin en danze pour nou bann zanfan. Mersi, Mr Speaker.